Awanibeti, Gawape gite, go arani bandurani, bai tiri keke banyo. Tigo kemo. Yene, tomenga, Gawape, tomenani. Ina mono gona kiri iñomo urani gote. Ina wakoni gote nat po kete kimi nani gunji yikini nani tomenani yukon ke bering tomenani yikini obe tawen tau kono wuri. Minong arani, minonte, minonte, kewente, inani di, ai banon kerani, iñomo kewenani tapan, akin bani goyonani di, ende, anan kiri buga nani owori, toma, Gawa penki, toma, ene, yue gi gati, yue gi. Iñomo kewenani yikini, idewa gunji toma, yue gi ron gi dani ba. Me u Gawa penki ba pandi, idewa de, wengadani pandi, pien, ket kewengadani, kewente, wakan, wade po tomenani giri, ningka garka ki, agenga we. Iñomo Gawape de, gite, menga dani. Panon kegadani, tomenani, kewe iñomo, penki, Gawa penki inda. Abute goyonga, Gawape, ungke tandi goyonga di dien. Di, ononga, ñai beka bai tadon, Gawape ta, tome, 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 inwadani. Kinante minani zinwadani. Ante, adinga, ante, ate, wade gote. Gawape mono beti men de gunji kekan yue gi donani. Minani, kewenani ba. Goyo mote. Aye, tadon ñai beka bai. Zinwadani, ate beta, ate pumui dani. Goyongani. Aye, tadon nano aningi ñai beka bai. Ononga ta. Ene, ba neki dube pede, tadon Gawape go kerani. Ni mako. Gawape teke giri. Ene, ungu, ate beringi, onongani ko aye ani, nyungu, ononga ino. Ni, gokan, gobo anga, ni mote, ate beringi, tomenga go wa, ko wa, ko wa, go, anan kiri. Gokan beringi, goyonga, Otomeng ku, wanaya, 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 Otomeng nyenti. Ei, pe, pun, enga beringi, di, nyenti, wa, agu nyunga. Otomeng ku wana, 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 nyente ninggi, beya, ponga wening, aye, ude mo go ka tambu, aunga, nyenge, om, andi wening, tomenga wete, bi, go ngenga, mpung, Otomeng ku nyente ne, beya, beya, ponga wening, tomenga mie, kuma, poñonga, Otomeng ku, obute, puni, ponga wening, kebo, keka, abute, Otomeng, Otomeng gurung, pina, gawa, bai, bai, mañonga, teng. Kinante awen, egura, egura awen da. Yu mono da. Omena go, kekan tuyonga, di e, bito imi anginga, anda yonga, da, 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 pu. Tomenga, ano wange, ya go konde. Go ko. Bemani, dapa, go ko keringi. Ano ro. Biya, go onge, biya, goyonga. Aye, ubu puni gokan wening. Aye, Otomeng pina. Aye, yonga teng. Otomeng teng mamba. Aye, go awen dapa. Yu mono da. Oken. Mama, ono waka nge ya okonde. Go ko. Aye, go Otomeng ya kanange biya. Biya, bito imi. Anga imo. Aye, kekan wening. Aye, go mo ngai pe wening. Gokan wening. Bito emo miro imi, kinante bi ami ante, uwe, uwe, tambu tirika añomo tane, bito Gawape giri imi, imi, boto wabo imopa, anyang, manomai, de, ñowo tirike pone, manomai, aye, ai kan wening, aye, go mo, awe, ya, goyon, ene, u pone, de, Gawape, obute, gokan wening, aye, pina, aye, bai, te yeng ante. Kinante era, era ke. Awen dap tapa. Yo ke me ñonke mama. Ono waka nge yau konte. Goko. Awen mani dapa. Goko keringe. Tomenga we tereka. Tomenga we te. Tereki mamo de. Nyina mai inga kai wange. Gawape gote nende. Goko no wa ringe. Ziya. Ba, ete niri. Nyu. Keka ayonga. Yen dau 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 go mena onge go. Yue, Gawape. Ene, ni mako. Bano keke ka abute, ne, wa ayonga, ne, ki, mani iñomo, we kan to ringe. Enenga. Gawirike baka man tomenani, indeponente, yau konte, ziza, Gawape anobai, ziza, tirunani, yue. Ene, manomai, wa bano wang, ene, ninga nani, gungi ke, ene, Gawape gitide, ingena mai, tomenani batide, manomai keranipa. Ante, ate, beringki, ware ponte, aya kewente, beti, goyonga, ono wake ta, ono wake ta, kumi ma, ene, aye pede, goyonga ta, tekebeka, bayan taku, atu kekaimai, kuno nani, ukumanga, ukumanga impa, ante kegaranimpa, Gawape taru mingare, kete gunge, gunge durani, gigini kegaranimpa, ani apenin kerante.